Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа! Уаха ҳдырраҭараҿ. Амилаҭтә сахьатә галереиаҿы иҟалаз амцакра 200 усумҭа рҟынӡа алгара алыршахеит. Дырмит Гәлиа 150 шықәса ихыҵреи агазеҭ «Аԥсны» 105 шықәса ахыҵреи ирызкны иаԥҵоу аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәара мҩаԥысит. Аԥсуа ҳәынҭқарратә ҿар ртеатр актиорцәа Александр Вампилов иҩымҭала иқәыргылоу аспектакль «Аԥеиҳаб» арбара рҽазыҟарҵоит. Амилаҭ сахьатә галереиаҿы иҟалаз арыцҳара ду аҩбатәи амш азгьы ауаа рацәаҩуп. Ахыбра аҩналарҭа хада акәзар, уи аркуп аҩныҵҟа ахьшәарҭоу азы. Шьыжьнаҵы араҟа аус ауан ҳҭыхратә гәыԥ. Амилаҭтә сахьаҭыхратә галереиахь инеиуа ҿымҭӡакәа, рыла ҭаа, инкахәыцуа аццышә иахәаԥшуеит. Араҟа абжьааԥны ауада иамкуа иазааигәаӡаны асахьақәа гылазҭгьы, уажәы рышьҭагь ыҟам. Амца иалаблыз ҳмилаҭтә ҟазара ҭынхеи аџьабааи рхынҳәышьа амам. Ҳкультура харҭәаашьа змам ацәыӡ аиуит. Сааҭқәак ирылагӡаны иқәӡааит шықәсы рацәала еидыркылоз, ҳҭоурых аазырԥшуаз ҳаусумҭақәа. Ахьтәы фонд ҳәа изышьҭоу зегь ццышәхеит. Иҟалаз ахҭыс ари милаҭ трагедиоуп, избанзар ари асахьаҭыхыҩцәа рымацара ракәӡам изтәу, ари иатәын аԥсуа милаҭ культура аизҳара, аиҵагылара, ҳара ахатә ҳәынҭқарра аҟаҵара иаҿу, аибашьра ду иалҵыз, амилаҭ ҳдоуҳа ӡырзгоз, аԥхьа игылаз ахырхарҭақәа ируакуп асахьаркыратә хырхарҭа. Убри аҟынтәи иаҳҳәогь ҳақәшәом, аиаша шәасҳәап, иацижьҭеи ҳшьара ҳақәҟьаны ҳаҟоуп, аха иҟалеит зегь раҳа ҳзыцәшәоз, акыр шықәса ҳазлацәажәоз ахҭыс. Абри ҳаналацәажәоз, иара саргьы аамҭала зны аминистрраҿы аус анызуаз, убраҟагьы акырынтә уи азҵаара ҳалацәажәахьан, ҳалагахьан. Пушкин ихьӡ зху амҩаду аҿы иҟоу хазы иара иазгәаҭоу ахыбра, уигьы ишыҟоу жәдыруеит аҭагылазаашьа. Убри иазкны ареконструкциатә проектқәа архитекторцәа рнапы ианҵаны абас иҟаҳҵахьан. Аха ишыҟалалакгьы, ишыҟалалакгьы убри апроект наҳагӡартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳмоуит. Амца залгара алыршахаз 200 рҟынӡа асахьақәа Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр ареквизиттә зал аҟны аамҭала ҳәа ишьҭаҵоуп. Анаҩс Папасқьыр ихьӡ зху амилаҭтә библиотекахь риагара азгәаҭоуп. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз аҟазацәа амца иҵегь акыр ацәынхазар ҳәа хәыц-хәыц агалереиаҿы аимдара иаҿын. Абра ҳаԥшаауеит макьана, абри ҳахьгылоу аҭыԥ аҟны ирацәоуп адокументациақәа, акреиқәханы иҟазар, зегьы-зегьы абри араскопкақәа аныҟарҵо еиԥш, аҵыхәтәантәи абӷьыц ҳаԥшаанӡа абри ус даҽакала ҳазныҟәар ҟалаӡом. Раԥхьа игылоу убри ауп, уажәы акраҳзеиқәырхозар, еиқәурхартә иҟоу еиқәырхатәуп, убри иазхәыцтәуп. Анаҩсан иӡбатәуп, ҳәарас иаҭахузеи, ара еиқәхаз усумҭа хәыҷқәакгьы ыҟоуп, аха урҭ еиқәхеит ҳәа абылра иалҵыз асахьақәа шәарызхәыци, ари еиҳарак масляная живопись ҳәа изышьҭоу аганахьала иҟаҵоу роуп. Урҭ хазы ареставрациа зҭаху усумҭақәоуп. Убырҭгьы аҵыхәтәантәи асахьа аҟынӡа еиқәхаз зегьы еиқәырхатәуп. Убри аҩбатәи, ахԥатәи иазхәыцтәуп уажәшьҭа шьаҭанкыла. Ҳаԥхьаҟа игылоу абиԥарақәа рзыҳәан, анцәа иҳәозар, нас абиԥара ҿыц аиҵагылара иаҿуп. Убырҭ раамҭа аҟны абри аҩыза аҭагылазаашьа рмоукәа, даҽак аԥхьаҟа еиӷьу аҭагылазаашьа ҳзаԥҵозар, абри ауп изызхәыцтәу иахьа. Асахьаҭыхыҩцәа, шәхаҵкы, ҳколлегацәа зегьы, ҳаԥсуа ҳауаажәлар, милаҭ культура згәы зыбылуа иалагылоу, шәхаҵкы сцаат. Иаҭахуп ахәыцра инарҵауланы, иаҭахуп азнеишьақәа, абри зегьы ҳазхәыцны ҳаилацәажәароуп, иҟаҵатәу ашьаҿақәа ҳрызхәыцроуп. Рыԥсаҭа бзиахааит ицахьоу ҳсахьаҭыхыҩцәа дуқәа. Урҭ ргәалашәара аҿаԥхьа ҳара аҭамзаара ду шьҭаҳҵоит, избанзар ҳара еиҵагылаз абиԥара иаҳзымхьчаӡеит абарҭ иаҳзынрыжьыз хәы змаӡам амал. Амцакра иалаблит зыхьӡ адунеи иахыҵәахьаз иреиӷьӡоу аҟазацәа рнапы иҵыҵыз аусумҭақәа. Урҭ рыбжьара раԥхьатәи апрофессионалтә аԥсуа сахьаҭыхҩы Александр Чачба-Шервашиӡе иаԥҵамҭақәа 300. Чачба-Шервашиӡе иусумҭақәа ҳараҟа еизганы иҳамаз, еиқәхаз ҳәа агьыҟам. Зегь блит. Нас Қырҭтәылантәи иааргақәа, иаарга-рымга, иара данԥсы ашьҭахь иара ишиҳәахьаз ала, нас абрахь иааргахьаз ала, аха Қырҭтәыла иҟоуп, уи Қырҭтәыла иҟоу ҳара иабаҳахәагәышьоу. Ус Чачба иусумҭақәа адунеи аҟны ансоуп, Питер, уаҟагьы иҟоуп аусумҭақәа, уи наҟ-наҟ иҳарҭо-ҳарымҭо сыздырам, аха амузеик ҳаур, агьи ҳаур, агалереиа ҳаур, нас ацәажәарақәа ҟалар, иудыруеи, усумҭақәак еиҭа арахь ҳамҭас иҳазалыршар. Урыстәыла акультура аминистр Ольга Любимова иҟалҵаз аҳәамҭала иаарласны Аԥсныҟа ареставраторцәа ргәыԥ аараны иҟоуп асахьақәа реиҭашьақәыргылара аус аҿы ацхыраара аҟаҵаразы. Аграфика шамахамзар еиқәымхаӡеит, аҿыханҵақәа роуп еиҳарак еиқәхаз, идуу аусумҭақәа, убрахь егьи ауадахь иҩнагылан. Иҟоуп ареставрациа аҟаҵара иуадаҩу, зышьақәмыргыло ыҟоуп, уи зы аусумҭақәагьы ыҟоуп. Аха еиқәхақәаз ыҟоуп, уажәы напы рымазар, еиқәҳархартә еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа, напы ҳаурц азыҳәан уигьы ауада дуқәа ҳҭахуп, уи ас еикәыргылан акәымкәа, ишьҭаҵаны. Амилаҭтә галереиаҿы иблыз асахьақәа рыхәҭак ацифровка рызун, урҭ асаит иҭагалоуп, аха аԥҵамҭақәа раӷьырак мап. Ажьырныҳәа 21 ауха иҟаз амцакразы Аԥсны аҩнуҵҟатәи аусқәа рминистрра аматериал аидкылара иаҿуп, амцакра-техникатә експертиза аԥҵоуп. Азинхьчаҩцәа ахыбра ашәарҭара ахьацу азы аҩналарҭа дыркит. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа амилаҭтә сахьатә галереиа афонд иаиуз ацәыӡ ду азы аарзаҳал рыдыркылеит. Уаҟа иазгәаҭоуп аҳәынҭқарра ааха ду шаиуз. Ари ахҭыс изыхәҭоу аструктурақәа инҭырҳәцааны иҭырҵаароуп. Аҭоурых-культуратә ҭынха иаҵанакуа обиектқәа ҳаамҭазтәи технологиақәа ирықәшәо аматериал-техникатә база рзаԥҵатәуп. Ари аус аҿы аҳәынҭқарра ақәҵаракра аанарԥшыроуп. Адепутатцәа ақәҵара рыдыркылеит аминистрцәа реилазаара ашҟа ааԥхьара аҟаҵаразы. Аиҳабыра ирабжьгоуп аҭоурых-культуратә ҭынха иаҵанакуа акомплексқәа зегьы абылра аҽацәыхьчаратә шәарҭадара аилкаараз комиссиа ҷыда аԥҵаразы. Атәыла апрокуратура хада аусҭҵааратә усбарҭа апроцессуалтә гәаҭарақәа рымҩаԥгара напы анаркит. Урҭ хықәкыс ирымоуп амилаҭтә сахьатә галереиа абылра зыхҟьаз амзызқәа рышьақәыргылара, аԥхасҭа ахәашьара, абылра аҽацәыхьчаратә ԥҟарақәа реилагаразы аҭак зыԥхықәу ралкаара. Иаарласны Аҟәаҟа иаараны иҟоуп Урыстәыла акультура аминистрра аусзуҩцәа. Аделегациа аилазаараҿы иҟалоит Урыстәыла зегьтәи асахьаркыратә наукатә реставрациатә центри, ареставрациазы аҳәынҭқарратә наукатә ҭҵааратә институти, Третиаковтәи агалереиеи, аурыс музеи рхаҭарнакцәа. Аспециалистцәа абылра ашьҭахь еиқәхаз асахьақәа рҭагылазаашьа гәарҭоит, реиҭашьақәыргыларазы алшара ыҟоу иҟаму ҭырҵаауеит. Иазгәаҭатәуп, амилаҭтә сахьатә галереиа афонд абылра ашьҭахь иаразнак ари арыцҳара лгәы шылнархьыз лхатә телеграм-канал аҿы ишылҩыз Урыстәыла акультура аминистр Ольга Любимова. Лара лоуп иаԥшьызгазгьы ари аҩыза ацхыраара аҟаҵара. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Имҩаԥысит Дырмит Гәлиа диижьҭеи 150 шықәса ихыҵреи, агазеҭ «Аԥсны» 105 шықәса ахыҵреи иазкны иаԥҵоу аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәара. Акомиссиа ахантәаҩыс дамоуп Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Иалацәажәон ари ашықәс иалагӡаны аԥсуа литература ашьаҭаркҩы, апоет ду ирамшы инамаданы иҟаҵатәу аусқәа жәпакы ртәы. Хаҭала ирзааҭгылан Гәлиа илитература-мемориалтә музеи ахыбраҿы ари ашықәс иалагӡаны имҩаԥгатәу аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны жәлар рпоет Дырмит Гәлиа диижьҭеи 150 шықәса аҵреи агазеҭ «Аԥсны» 105 шықәса ахыҵреи ирызкыз аилатәара хацыркын Аԥсны жәлар рпоет Дырмит Гәлиа илитература-мемориалтә музеи иахьатәи аҭагылазаашьа зеиԥшроу алацәажәарала. Уи аиҳабы Светлана Қәарсаиаԥҳа иазгәалҭеит ахыбра аҭыӡқәеи аҭуани афымцацәаҳәақәеи рҭагылазаашьа шуадаҩу. Уажәы-уашьҭан амашәыр ахылҿиаар алшоит ҳәа азгәалҭеит амузеи аиҳабы. Апристройкақәа ҟарҵеит амузеи иадҵаны. Иадуп. Амузеи уи зныкгьы агәылараҿы былрак ҟалан, амузеи ацәшәан иааз апожарка зымнеиӡеит ааигәара, избан акәзар, арахьгьы узнеиуам, анахьгьы узнеиуам. Акы ҟалар излаҳарцәогьы изнеиӡом ауаа, абриоуп иҟоу. Изхысҳәаауа, абарҭ апроблемақәа зегьы-зегьы раԥхьа игылоуп. Дара аекспонатқәагьы уажәшьҭа ареставрациа рацәаны ирҭахуп. Ари аремонт мацароума амузеи аҿы, дара аекспонатқәа иҳамоу зегьы, урҭгьы реставрациа рҭахуп, ҿыц азнеишьа рҭахуп. Иахьатәи аамҭаз амузеи аҭахрақәа, ижәдыруеит, ҳаамҭазтәи амузеи аҭахрақәа шыҟоу, инеиуа ахәаԥшцәа аинтерес ркырц азыҳәан иаҭахқәоу даара ирацәоуп. Алашара инаркны ари зегьы-зегьы ԥсахтәуп. Убри азыҳәан иалагатәуп зны. Ҳалагап, нас ашьшьы-ашьшьыҳәа акаҿы ҳнеип ҳәа, абас ауп сара сгәаанагара шыҟоу. Аҳәынҭқарра Ахадара аиҳабыра анапынҵа рырҭеит аргылаҩцәа, еиқәшәоуп ашәҟәқәа. Ну, иаҳҳәозар, 10-ҟа миллион аҟара ахарџь аҭаххоит шәара шәызлацәажәо аремонт аҟаҵара. Ашәҟәқәа уажәы аргылаҩцәа иаҿуп, ишаалгалак еиԥш, нас сгәы иаанагоит, сынтәа иҭагӡаны усқәак ҳрылагап ҳәа. Уи акы. Изышәҳәаз ахыбрақәа, иара амузеи аҩны, амузеи ааигәара иҟоу, уи Беслан Федор-иԥа хазы ацклаԥшра азиуеит, аха урҭ рнапаҿы иркызар алшоит ашәҟәқәа, аршаҳаҭгақәа. Уаанӡа уи иҟаҵаны ирымазар, уи проблемахоит. Аԥсны азы крызҵазкуа арыцхәқәа ҩба инарықәыршәаны, Дырмит Гәлиа илитература-мемориалтә музеи аҿы апоет иира мшы жәабран 21 аҽны имҩаԥгахоит итрадициатәу ахәылԥаз. Убасгьы иазгәаҭатәуп ари ашықәс азы амузеи ахаҭа аԥҵоижьҭеи 50 шықәса шыҵуа цәыббрамзазы. Убри инадҳәаланы, ажәалагала ҟаҵан хәы змам ақьаадқәеи апоет инапылаҩырақәеи иара ихаҿра аазырԥшуа афотоҭыхымҭақәеи ацифрахь ириагара шахәҭоу. Хыԥхьаӡарала урҭ 5000 рҟынӡа инаӡоит. Аилатәара иацҵауа анаҩс ажәа змаз Аԥсны аҵара аминистр Инал Габлиа иҳәеит Дырмит Гәлиа ирҿиаратә мҩа иазкны аицлабрақәа ашколқәа рҿы ишымҩаԥырго есышықәса. Сынтәа Дырмит Гәлиа ииубилеи иазкуп аицлабра ажәеинраалақәа раԥхьареи ахыҭҳәаақәеи рыҩреи. Уи республикатә амҽхак амазаауеит. Ҵыԥхгьы есымша ишымҩаԥаҳго еиԥш, ашколқәа рыҩнуҵҟа акласс сааҭқәа ҟарҵоит, ашкол адиректорцәа роума, арҵаҩцәа роума, уи есышықәсатәи аплан иарбоуп. Сынтәа хәыҷык ҳаицахәаԥшып, ара ашәҟәыҩҩцәа ыҟоуп, акомиссиа алахәылацәа, агазеҭ аредактор, уҳәа убас иҵегьы адиректор, аиҳабы, убыс ҳаицхәыцып, еицаҟаҳҵаша аус. Хаз-хазы уи еилкаауп, усгьы имҩаԥаҳгаша рацәоуп, аха концерт оума, аилатәара ду оума, конференциа дук оума, университет уҳәа, академиа оума, убыс ҳаицхәыцны, ахәыҷқәа алархәны, убыс сгәы иаанагоит еиҳа еиӷьхоит ҳәа. Убасгьы аилатәараҿы ажәалагала ҟаҵан даара ишыбзиахоз апоет ихьӡ зху амҩадуқәеи аԥсшьарҭатә ҩнқәеи аклассқәеи, еиуеиԥшым акрызҵазкуа ауадақәеи ахыбрақәеи рхыԥхьаӡара аизырҳаразы. Иҳәатәуп Дырмит Гәлиа ихьӡ зху ашколқәа Аԥсны иахьаҵанакуа зынӡа хԥа шракәу иҟоу. Акомиссиа алахәылацәа ажәалагала ҟарҵеит апоет ианиаамҭаз рҵаҩыс аус ахьиулоз ашколқәа рҿы уи атәы зҳәо информациа зну акыдҩыларақәа аԥҵазарц. Убасгьы школқәак рҿы иадамхаргьы апоет илитературатә кабинет ҳәа аԥҵазарц. Хаҭала иазааҭгылеит амшьтәи ашкол аҿы Гәлиа ибаҟа ықәыргылазарц шахәҭоу, аилатәараҿы иазгәаҭан аицлабра шеиҿкааху иреиӷьу абиуст алхразы. Уи анагӡара анапы ианырҵеит акультура аминистрра. Иазԥхьагәарҭеит аусумҭақәа шрыдыркыло мшаԥымзанӡа. Аилатәараҿы убасгьы иҳәан 50 шықәса раԥхьа шакәыз ианҭыҵ апоет иҩымҭақәа идызкыло раԥхьатәи ашәҟәқәа реизга. Уи аахижьҭеи иҿыцу ҳәа акагь шҭымҵхьоу. Иҩымҭақәа реизга, ашәҟәҭыжьырҭа аиҳабы ара дтәоуп, иҩымҭақәа реизга, ҳәарада, иҭыжьтәуп, аа-томк ҳәа ҳара ажәалагала ҳамоуп, урҭ зегьы шықәсык ала ишызҭымҵуа еилкаауп, аха шықәсыла еихшаны ашәҟәы ишәыдышәкыло аҿы иарбазар, сынтәа ҩба атом алшап ҳәа ус агәыӷра ҳамоуп, иахәҭоу ашәҟәқәа ҟалар, ахарџь аҭаху ҟалар, убри даара ҵакы дуны ҳахәаԥшуеит, избанзар ажәытә иҭыжьыз, ажәытәтәи аҩыра, афонемақәа, ажәытәтәи алоуп ишыҟоу, иахьа зегьы ашьҭоуп, абиблиотекақәа рҿгьы иахьыҟам ыҟоуп, аиаша шәҭахызар. Акомиссиа алахәылацәа ажәалагала ҟарҵеит Аԥсуа театр асценаҿы Гәлиа ирҿиаратә мҩа аазырԥшуа ақәыргыламҭа аԥҵаразы. Убасгьы Аԥсны иахьынӡанаӡааӡо апоет ихаҿреи ицәаҳәақәеи аазырԥшуа абаннерқәа рықәыргыларазы ажәалагала ҟаҵан. Уи аус анагӡара акультура аминистрра иадҵоуп. Иазгәаҭан убасгьы Дырмит Гәлиа иҩны-музеи атуристтә маршрутқәа рхыԥхьаӡалара ахәҭоуп ҳәа. Анаҩс иазааҭгылан Амилаҭ банк иҭнажьырц шахәҭоу агәаларшәагатә иубилеитә ахьтәы аԥсара. Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа рзыҳәан убасгьы иаԥҵатәуп аԥсышәалеи ҭырқәшәалеи «Сара схәышҭаара» ҳәа ахьӡҵаны аиубилеитә шәҟәы ҳәа азгәаҭан аилатәараҿы. Ирҳәеит убасгьы ашықәс иалагӡаны апоезиа ахәылԥазқәа рымҩаԥгара шеиҿкаатәу. Дырмит Гәлиа имоуп ажәеинраала ссирқәа ахәыҷқәа ирызкны. Убырҭ ахәыҷқәа ирызкны ииҩыз иажәеинраалақәа зегьы еизызгеит ашәҟәқәа. Аус рыдызулеит, иаҳкьыԥхьит, иахьатәи ашрифт ала икьыԥхьны, иҟаҵаны, ихианы ашәҟәҭыжьырҭахьы ираҳҭеит. Убри асахьа бзиақәа ацҵаны ишахәҭоу, иахьатәи аполиграфиа ишақәшәо иҟаҵаны иҭыжьзар, сара сгәы иаанагоит, уарӷьа иакызар, уарма иузамыркуа абас ишәҟәы бзиахоит, итомқәа ирыламҵакәа хазы иҭыжьзар. Ахәыҷқәа рзыҳәа, уаҵәы игылоу аҿар рзыҳәа даара иҳамҭа духоит абри ашәҟәы, шәадгылозар акомиссиа аиҳабыра. Гәлиа изку иҳамоу аматериалқәа шьаҭас иҟаҵаны, сааҭк еиҵамкәа ицо афильм аҭыхра, ари даарагьы ус мариаӡам, аха абарҭ ашәҟәқәа раҟара аҵанакуеит, аԥсуа телехәаԥшрала арежиссиор дрыҭан, ацхыраара рыҭан, проект ҳасабла иҟаҵаны, ахааназ инхо афильм, избанзар иара иԥсы нҭаз ихаану алархәын, убырҭгьы ԥыҭҩык цәажәар даара ибзиан, ҩыџьа, хҩы уаҩы иԥшаауеит, избанзар иара 1960 шықәса рзоуп даныԥсыз, иахьа дызгәалашәо рацәаҩуп. Убасгьы ажурналистцәа рхеилак ахантәаҩы Руслан Ҳашыг амассатә информациатә хархәагақәа рыбжьара аицлабра рылаҳәаразы аԥшьгара ҟаиҵеит апоет ирҿиаратә мҩа атемала аусумҭақәа аԥҵазарц азы. Аилатәараҿы иазгәаҭан аԥсуа телерадио лахәырала ишьҭызарц шахәҭоу Гәлиа ихаҭара атәы азырԥшуа авидеороликқәа. Сара абри Гәлиа ииубилеи азыҳәаны хьаас исымоу убри ауп, ииашаны еилыскаауазар, ушьҭа кыр шықәса рыҩныҵҟа Гәлиа аԥсуаа рҭоурых аҿы иҭыԥ маҷк армаҷра, архьысҳара, арҭшәара, убри аҩыза атенденциа шәара ишәҳәаӡом, аха сара исҳәоит, исаҳахьеит, издыруеит аҟынтәи, ҳахьыҟазаалакгьы интригада аԥсуаа иаҳзычҳаӡом аҟынтәи, даараӡа дырҩашьаны дыҟоуп Дырмит Гәлиа. Аҩырагь иара идкылан, иара иҟаиҵеит ҳәа иԥхьаӡаны, убас иҳаԥхьаӡон, ҳлитературагь иара ҳәа, уажәы шәҿынашәха хәыҷык шәаԥхьо шәалагарагьы, иара аҭҵаарақәа рҿынгьы урҭ зегьы хәыҷык ирҩашьаны, убри аҟынтәи, убри еилкааны сара сгәы иаанагоит аизара ду аҿы ицәырыжәго ажәахә. Аҵакы, абри исҳәазгьы аныԥшуазароуп, Дырмит Гәлиа дызусҭоу, иаҳдыруашәа ҳгәы иаанаго дызусҭоу, иара иҵакы ҳара ҳҭоурых аҿы. Гәлиа ҿыц аԥсуаа изхәыцуа иалагарц азыҳәаны, ҳара иара изхәыцра иҳамоу иажәит. Ҽаџьара ҳцеит, убри аҟынтәи арҿыцра, убри шәылшозар, даара акраҵанакуеит. Сара сзы зегь реиҳа ихадоуп убри ажәахә. Егьи аҩбатәи ателехәаԥшра уи нас ҳазхәыцқәахьеит уажәы, хцәажәаша уиҵас иаҳзыԥшааны гьина иҟалозар, Зураб иуҳәазы, иахьынӡахәҭоу дцәыраҳгар ҳҭахуп, уи ҟаҳҵо. Аилатәараҿы иҳәан аԥсуа студентцәа рхы шрыладырхәуа зымҩаԥгара азгәаҭоу аусмҩаԥгатәқәа зегьы. Амилаҭтә газеҭ Аԥсны 105 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы аиубилеитә номер аҭыжьразы ажәалагала ҟаҵан ҳаилатәараҿы. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Атеатр абзиабаҩцәа рзы ақәыргыламҭа ҿыц. Аԥсуа ҳәынҭқарратә ҿар ртеатр аҟны ажьырныҳәа 23 рзы Александр Вампилов иҩымҭала аспектакль Аԥеиҳаб апремиера мҩаԥысуеит. Арҭ амшқәа рзы аусура еилашуеит. Аҽазыҟаҵарақәа ирылахәын ҳҭыхратә гәыԥ. Арҭ амшқәа рзы адраматург Александр Вампилов ҳтәыла дсасны даҭоуп. Шәахьӡа уи иҩымҭала ақәыргыламҭа ҿыц Аԥеиҳаб ахәаԥшра. Ҩ-сааҭктәи ақәыргыламҭа иҭагӡаны шәара ишәзыԥшызаауеит аччара, амцҳәара, алафҵара, абзиабара уҳәа акомедиа иатәу аҟазшьақәа зегьы. Арахь уаасышьҭып ҳәа уагьақәымгәыӷ. Ас иаҿаршәны мап зыбкузеи? Схала сыҟоуп азы. Ауи ами абзиа. Схала сыҟоуп сҳәоит, иузеилымкааӡои? Бхала бакәзар, аҭыԥ бымамкәангьы бҟаларым, а? Ухы еиқәшәоу, уара, исзымдыруа хаҵа уахынла аҩныҟа даасышьҭып ҳәа угәы иаанагеит? Астудент Бусыгин иҩыза Сильвеи ҭыԥҳацәак ирыцны аамҭа шырхыргоз ирцәыхәлеит. Иҟарҵарыз, ақалақь анҭыҵ инхоз аҭыԥҳацәа аҩнынӡа инаскьаргар акәхеит. Иахьнеиуа шәааи ҳәа ишԥаҳарымҳәари ҳәа гәыӷрақәакгьы рыман. Аҭыԥҳацәа абзиараз ҳәа раҳәаны ианрыцрыҵ ауп, рышьҭахьҟа излахынҳәран иҟаз аҵыхәтәантәи адәыӷба шцахьоу ианазхәыц. Арԥарцәа арыхьҭашьны иахьцара рзымдыруа иаақәхеит. Ҳахьыҟоу иахьӡу ара, ахаан сықәнамгалаӡацт абрахь. Ацәыҵара! Ааи, ааи! Ацәыҵара! Ана-ара ашәқәа ирысит, аха аӡәгьы ирзааимыртит. Џьара инарышьҭны иҟалозар, шәыҷкәын соуп, сиасны сышцоз шәызбарц саадгылт ҳәа иҳәарц иабжьеигеит Бусыгин иҩыза Сильва. Абас ауп, адунеи аҿы ҩысҭаарак ыҟоуп ҳәа згәы иаанамгоз арԥарцәа Сарафанов иҩны рнеира шыҟалаз. Акы уацәымшәан, сара уи еилыскаауеит, сара ари адунеи аҿы иџьасшьарак сыҟамло иагьџьасшьом. Актиорцәа уанырзыӡырҩуаз уԥсыԥ алагаҩагара ухашҭуан, убасҟак аемоциеи ацәанырра ӷәӷәеи аҵан рыхәмарра. Ақәыргыламҭаҟны Бусыгин ироль наигӡоит Ахра Кәарҷиа. Нас иарбан спектакльзаалакгьы иара апремиератәы ҳамҳәозаргьы, иаҳахәмаруа иҭҳажьхьоу, кыр шықәса иҭҳажьхьазаргьы, уанцәырҵуа асценахь, ҳәара аҭахума, уи агәыхыҭхыҭра ацуп. Уи ҟамлар, аспектакльгьы зыҟалаӡом. Сара инасыгӡо ахаҿсахьа аԥсҭазаара аҟны аиаша мҩа иану иоуп. Амц иҳәеит, аха амц ииҳәазгьы дшалҵша издырӡом. Дзықәшәаз ахҭыс алҵшьас иамои? Иаахтны иҳәар, иаразнак амц сҳәеит, уԥа сакәӡам ҳәа иеиҳәар, игәы тҟәацны дицәыԥсыр ҳәа дшәоит, аиаша азыҳәан, дихӡыӡаауеит. Аҵыхәтәанынӡа ииулакгьы ирманшәало, ирманшәало дазнеигарц далагоит, аха иахьынӡа илшаз уи аҭәы сыздырам сара, иахьынӡа сылшаз уи, аха иалаҳбап. Иџьбароу, зхы здыруа, абзиабара иашьҭоу агәыла ԥҳәызба лроль налыгӡоит Диана Абыхәԥҳа. Лара инаҵшьны иазгәалҭеит зхаҿсахьа налыгӡо аԥҳәызба апиеса данаԥхьа лроль шалылкааз. Ԥсҭазаараҿы ишыҟало еиԥш хәыҷык илықәҿиом. Ҳаиҿаурԥшуазар, ус ҳҟазшьақәа ахьеиԥшқәоу маҷӡам. Лара, нас, инасыгӡо ароль аусураҿы исцәыцәгьан ҳәа усгьы сзыҳәом, ус жәаҳәарада иҟоуп ицәгьоу амоментқәа, аха уи ҳаилдыркаауан, лара арежиссиоргьы цәгьала дсыцхраауан, убри азы сызнеишьа исзымариахеит ҳәа сгәы иаанагоит. Асцена иқәыҩуеит ахьхьаҳәа аԥсуа бызшәа. Ақәыргыламҭа мызки бжаки аус адырулон. Аспектакль ақәыргылаҩ арежиссиор Наталиа Николаева лоуп. Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар ртеатри лареи аус уаанӡагьы еицырухьан, иқәдыргылахьан ҩ-спектакльк: «Амыбжьа-хлыбжьари» «Аҳәынҭқар Ҟьантази». Асценограф иаҳасабалагьы лара арежиссиор Наталиа Николаева лоуп, иҟоу амаҭәашәҵатәгьы, уигьы асахьаҭыхҩы ла лоуп. Аспектакль зегьы лнапы иҵылхуеит. Ҳара арепертуар анышьақәҳаргыло аан, еснагь ҳазхәыцуан абри аспектакль иқәҳаргыло ала иаҳҳәарц иаҳҭаху. Иаҳәои абри аспектакль аҿы идеиа, атема хадас иқәгылоу? Аҭаацәара, аҭаацәара рыҩнуҵаҟа аҳәоуеиқәшәара. Аилибакаара аныҟалогьы, хьаблагьы аҭаацәараҿы, аҳәынҭқарраҿы хьаблагьы аҭышәынтәалара ҟалоит. Абри ауп иаҳа идеиа хықәкыс иамоу. Ахәаԥшҩы аимхәыц еиԥш еихаԥсоу ахҭысқәа рыҿиашьа баны агәра игарц дыҟоуп, мцыла ихацырку аҭоурыхгьы ауаҩреи агәыбылреи ирыбзоураны алҵшәа бзиа аиур шалшо. Ари ахҭыс азгәаҭатәымыз? Аизара азин усҭада? Ҳара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы астудентцәа ҳааӡоит, ахԥатәи акурс итәоу астудентцәа акурстә усумҭа алархьчоит. Даараӡа дырзыҳәан иԥышәа дууп, ари еиԥш иҟоу арежиссиор аԥышәа дуӡӡа змоу аус лыцура азыҳәан, дара рзыҳәан даараӡа апрактика ӷәӷәахоит. Иара уи адагьы егьырҭ ҳаспектакльқәа, ҳрепертуар аҿы иалоу аспектакльқәа рҿгьы хаблагьы иалаҳҵоит, дара ԥышәақәагьы ирымоуп, аха ас еиԥш инарҭбааны арольқәа нарыгӡартә еиԥш макьана алшара рмоуӡацызт, абри аспектакль аҿы рхы аадырԥшуеит. Ари апиеса еиҭагаӡамызт, раԥхьаӡа акәны еиҭазгаз аԥсшәахь, нас, зегьы еицырдыруа аԥсуа шәҟәыҩҩы, аиҭагаҩ Геннади Аламиа иоуп. Даараӡа иқәманшәалахеит. Иарбан спектакльзаалакгьы апремиера ҟалаанӡа мышк шагу аԥхьарбара мҩаԥыргоит, арежиссиор иагу-иабзоу еиҭагәеиҭарц азы. Анаҩс аҵыхәтәантәи абжьгарақәа риҭоит, апремиера амш азы атруппа қәҿиарала иқәгыларц азы. Вот там нужно медленнее свет убирать и больше держать. Потому что ты по команде должен Вадима набирать свет. Я люблю очень Вампилова. Это советский драматург, в общем-то, его ставят на уровне Антона Павловича Чехова, только вот современный. Это советский драматург, но это современная классика, потому что драматургия очень глубокая, не поверхностная, она затрагивает и философские смыслы, и в первую очередь человеческие взаимоотношения, понятные каждому человеку. Актеры молодцы в любом случае, насколько мы все успели это размять, сделать, они все это воплощают. Они стараются понять подтексты, потому что все-таки это русская пьеса, и там, скажем так, у меня была такая опасность ментальности, то есть вот темпы, ритмы, все-таки советский период, сегодняшний период, Россия, Абхазия, но тем не менее, в любом случае, это касается, это такая семейная история и касается человека в целом, да. Основная идея в том, что человек такое существо, которое не способно жить одному, он не может жить один, он должен быть в обществе обязательно и не должен жить один. Шәзырхәыцуа, шәзырлахҿыхуа ақәыргыламҭа аԥеиҳаб шәзыԥшызаауеит ажьырныҳәа 23-и 24-и рзы. Шәыхәылԥаз дырлахҿыхлоит Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар ртеатр актиорцәа. Шьазина Ханагәԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, иаша инаркны ашьыбжьышьҭахьынӡа ақәа леиӡом, аҳаракыратә ҭыԥқәа рҿы ақәабаа-сабаа, ашьхарахь асы. Уахынла 3 градуск рҟынӡа иҵаауеит, ҽынла 8 градуск рҿынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 11 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа ахыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.